D-tejbiḍ ar dagi ɣur-neɣ, d acu ara sent-tiniḍ i tlawin? D acu ara sent-iniɣ i tlawin? Ilaq kul yiwet ad tefk yelli-s ad tɣer, ma teɣra tezmer i yiman-is, ad d-tawi akk lḥeqq-is. nekk tameṭṭut akken Rebḥa tebra i Lisa, nekk tameṭṭut akken Tella dɣa taɣect-nni, ay asaru, mačči akka i ɛuddeɣ a yi-teḍru, ay asaru, Rebbi ireffed yesrusu. Deg taɣect-nni tekcem-iyi s iɣes, tewweḍ-iyi s iɣes. D acu texdem Malika dinna? Truḥ tleqḍ-d kra n wawalen, kra n yisefra i cnant tulawin dɣa zik, di lḥif-nni aydeg llant, mačči yiwet i t-icnan. Icebba Rebbi, ɣef wakken sfehmeɣ, tewwi-t-id, tleqḍ-it-id, aṭas n tulawin, yal yiwet ta tedda d tislit, ta tella deg uxxam, deg uxxam-is, neɣ axxam n medden, d axxam-is tikwal d axxam-is, tikwal d axxam n medden. Neɣ daɣenni, asmi ruḥen imawlan-is, temmut yemma-s, acu i s-d-iqqimen? Axxam n lehl-is ulac-it, inger ikfa, yemma-s temmut, axxam-is nettat tikwal mačči d axxam. Tikwal d lkanun akked ufurru akked tuggi, d ayagi i yellan. Ay asaru, mačči akka i ɛuddeɣ a yi-teḍru, ay asaru, Rebbi ireffed yesrusu. Wagi d imeṭṭi, wagi d ameǧǧed i la tettmeǧǧid teqcict i yellan deg uxxam-ines, mačči akka i ɛuddeɣ a yi-teḍru, mačči akka i ɣileɣ i yella zzwaǧ, mačči akka i ɣileɣ tameddurt-iw ad d-tili. Rebbi ireffed yesrusu, attan gar ifassen n Rebbi, d aya, am win immuten, ala win immuten umi neqqar atan gar ifassen n Rebbi. Voilà, di ddunit ma nebɣi mačči kan, gar ifassen n Rebbi yakk i nella, mais di ddunit llan ifassen-nneɣ quand même, hein? Ihi, awal am akka d-nniɣ, awal i d-tewwi Malika di taɣect-agi, i yi-iḥuzan aṭas, i sḥulfaɣ mliḥ, axaṭer ttwaliɣ yemma, d akken d awal, d lḥif-nni i d-tewwi di taɣect-agi, s wudem atrar. Deg winna di le refrain-ines, amek di tezwart-nni n taɣect, tenna-yas: "Ay ul-iw, nhedd, nhedd. Newweḍ ɣer tewwurt, nebded. Ma d lwali ulaḥed, ma d tagmat tellah lḥedd." Wagi daɣen d imeṭṭi, tewweḍ acu n tewwurt ara taweḍ ɣur-s ad tbeddeḍ ur tkeččmeḍ ara. Tawwurt n medden, tawwurt i thubaḍ, tawwurt i tkukraḍ. Tawwurt-ik a bnadem ad taweḍ ad telli tawwurt ad tkecmeḍ. Tewweḍ ɣer tewwurt tebded. Tura wagi ayɣer t-id-wwiɣ akka, axaṭer ulac yemma-s dinna, tawwurt n gma-s, ma d tagmat tellah lḥedd. Yella wanida t-id-tenna daɣenni, a t-id-iniɣ, yella wayen d-tenna akkagi ɣef tmeṭṭut n gma. Ihi, mbeɛd daɣenni tenna-yas, wagi icebba Rebbi d tislit i t-yennan asmi tedda d tislit. Tura di taɣect-agi tewwi-d tislit, tewwi-d tamayect n tmeṭṭut, tewwi-d daɣenni temɣer n tmeṭṭut, ma negren imawlan-is. Tenna-yas: "A yemma, tedduɣ leḥḥuɣ, armi wwḍeɣ si zdat yala. Zziɣ ɣer deffir la ttruɣ, ziɣen ǧǧiɣ yemma." Tenna-yi: "Ruḥ a yelli, Rebbi anda teddiḍ yella." Mačči d zzwaǧ i tezweǧ, d lmut ara temmet, Rebbi anda teddiḍ yella. Mačči s axxam ara truḥ, mačči s argaz wuɣur ara truḥ, wi d nettat ara tebnu ddunit, s aẓekka ara truḥ, ala deg uẓekka i yettili Rebbi, akka i nɣil. Hata, deg uẓekka attan, Rebbi anda teddiḍ yella. Meḥsub ur ttaggad, d Rebbi kan i yellan dinna, d Rebbi ara iɛassen fell-am, axxam wuɣur truḥeḍ d aẓekka. Yemma greɣ tiṭ-iw s seksu d ičefur, deg unexxam lehli ad wteɣ sidi inu, mi d axxam Tenna-yas daɣenni deg yiwen n usefru: "A yemma, greɣ tiṭ-iw s aseksut la d-yettfurru. Lemmer d axxam n lehl-iw, ad wteɣ s idikli-inu, imi d axxam n medden, ṣṣber a taɛebbuṭ-inu." Aseksut i d-tessuli nettat, times tessaɣ nettat, tuggi i tessers nettat, ur tezmir ara ad tewwet idikli-ines, ilaq ad teṣber taɛebbuṭ-ines. D ayen tessaweḍ nettat, tcerrew. D ayen texdem nettat, ur tezmir ara ad tečč, ur tezmir ara. Tkemmel-as: "Mennaɣ di Sidi Rebbi, a wi iruḥen ɣer lehl-is, ad n-yaf taɛzizt deg yemma-s, ad yečč i yebɣa wul-is." Ilaq ad truḥ ɣer yemma-s akken ad tečč i yebɣa wul-is, mačči deg uxxam-is nettat, mačči deg uxxam i gar arraw-is, ad tečč ayen yebɣa wul-is. Wanag tameṭṭut n gma, mreḥba tebri wallen. Asmi temmut yemma-s, acu d-iqqimen? Teqqim-d yal gma-tt, ula ma d tameṭṭut ula d nettat. Ula gar-akent ur temserbaḥemt ara. Nniɣ akka, yenna-yas: "Ṭerḍeq a taqabact", tenna-yas: "Afus seg-i", i s-tenna tzemmurt. Ihi, taɣect-agi, dagi fi d-nniɣ, d amrar, tcudd-as, tewwi-d lḥif-nni n sut zik, ccna-nni n sut zik, urrif-nni d-ɛacent sut zik, tewwi-t-id, tefka-yas udem n tura. Wagi d imeslayen d isefra i yili ruḥen. Wagi, asmi nesla-yas, mreḥba-yagi tebri wallen, yemma tɛawed-it-id, tessen-it ula d yemma, illa. D acu i yessewhamen kan di tmurt n Leqbayel? Malika Dumran, Dumran n At Dwala. Nekkni seg At Yanni, awal-agi kif kif, illa yakk, illa di At Dwala, yerna ulac ṭumubil, ulac ṛṛuplan, f ḍar i leḥḥun medden. Ulac tilifun zik, lameɛni ad twehmeḍ amek armi awal-a ad d-inin deg At Yettsura, deg At Yeǧǧer, deg At Leflani, deg At Leflani, ad tafeḍ iwweḍ ɣer at wiyaḍ. D ayagi i twehmeḍ, axaṭer d lḥif, d lḥif ay icerken merra. Alors, deg wayagi tura, lḥif-agi merra, akken yakk yella quand même cwiṭ usirem. Asirem d acu-t? Tenna-t-id Malika di tacḍin d ttuha. Asirem d acu-t? Ba, d mmi-s, attan mmi-s. Alma d asmi, mmi-s, mmi-s. Tettili cwiṭ yelli-s daɣen, mais surtout mmi-s, abada mmi-s, aqcic, ha? Akka, akkagi tella tmetti, nekk ur ḥemmleɣ ara ad wteɣ deg at zik, wallah ma ḥemmleɣ, taswiɛt akken i tga, tallit akken i tga, akken i tella tmetti-nni-nsen. Ur nceqcar ara kan akkagi, ad yili ur ttnaɛic ara. Akka, ttnaɣen, d argaz ay nnaɣen, tameṭṭut ur tettnaɣ ara, mais nekk ad steqsiɣ kan yiwet n lḥaǧa. Ma yella d irgazen ay yilin, amek ad ilin yirgazen nniḍen ma ulac tameṭṭut? Wagi kan ilaq ad nesteqsi. Ihi, am akka, ma ad tili tmeṭṭut s tadist, qqarent-as tulawin nniḍen, ad d-isferḥ Rebbi irebbi-m. D acu n lmeɛna? Ad tesɛiḍ aqcic, neɣ daɣen qqaren aqcic amenzu, aqcic amenzu, ula d-iniḍ, d amenzu, ha? Ihi, di ttuha-nni, di ttuha illa usirem, di ttuha illa usirem, ttuha, a lxir-iw, lxir-inu, mmi deg irebbi-inu, ḥerz-iyi-t a bab-inu, ad yeɛmer axxam-inu. Alma d asmi ay imɣur mmi-s meskint, ad tesɛu cwiṭ n ṭṭmeɛ, ad tili d bnadem, ad tili d amdan deg uxxam-ines. Nekk laṣel-iw imaziɣen, widak mum majur-is. Nekk d lǧuz lqeṭṭeɛ, ma temmut tezwar-asen, wi zlan yes lqeḍran, ad d-iruḥ di ssizen, wi zlan teshel taɛqel, iɛeǧǧeǧ mebla argazen. Akken i s-tenna, wi s-yennan yeshel qeḍran ad iruḥ ad isissen, wi s-yennan teshel taɛfert, yeɛfes-itt mebla arkasen. Donc, il y a tout le verbe, ce verbe-agi, le verbe qeḍran, le goût amer n qeḍran, par rapport à la beauté aussi de taɛfert. Taɛfert, c'est l'églantier, le rosier sauvage qu'on a en Kabylie. Donc, on n'a pas été aller chercher un rosier, lward, elle a dit taɛfert. Donc, c'était beau, c'était un arbuste de chez nous aussi, et puis qui est épineux. Donc c'est beau, mais c'est épineux, donc ça peut vous blesser. Ça, c'est la poésie-ines. Donc une très belle poésie où elle met en valeur l'amertume et la beauté. Donc c'est tout un contraste. À travers son engagement, nekk laṣel-iw d imaziɣen, widak mechur yis-sen. Donc cette phrase, déjà, à l'époque, il y a peu de femmes qui s'engageaient à dire ɣef tmaziɣt. Tella tayeḍ daɣen, comme elle dénonce l'invasion. Tewweḍ-d zzerriɛa n wafar ɣer imesdurar, ur yeɛqil ḥedd aẓar-is. Donc, à cette époque-là, elle dénonçait un peu l'invasion culturelle, l'invasion. Donc, c'était ça aussi. Ay azwaw, taɣect-nni, ay azwaw, asmi i d-nnan wi kem-ilan. Taɣect-agi teɛǧeb-iyi aṭas. Elle me plaît beaucoup. Elle me plaisait beaucoup et elle me faisait vibrer dans le sens, mon Dieu, ok, je suis kabyle. Dinna, zeɛma, j'étais très conscientisée, mazal-iyi meẓẓiyeɣ. Fehmeɣ acu yeḍran. Mais asmi une artiste tettɣenni-d taɣect-agi. Asmi d-nnan wi kem-ilan, wi kem-ilan, nekk laṣel-iw d imaziɣen. D imaziɣen, widak mechur yis-sen. Donc, ad tafeḍ belli il y a un discours, il y a un message identitaire. Un message identitaire que cette femme a assumé au moment où c'était dur même de parler sa langue maternelle dans l'espace public. Il y a même certains qui ont peur de prononcer certains noms. Ad d-inin isem n Ayt Ḥmed, neɣ ad d-inin isem n Sliman Ɛazem, ttaggaden. Axaṭer, on va les associer à ces gens-là, ils vont avoir des problèmes. Voilà. Nettat, elle a assumé ce discours. À la mémoire des militants de la culture amazigh, la liste est longue, il y en a aussi de vivants. Je ne pâlis pas, je ne rougis pas, je n'ai pas tourné ma veste, je ne suis pas corrompu. Je m'appelle Liberté, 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 et je refuse d'obéir. Malika n'est plus à présenter. C'est une femme qui a marqué de son empreinte la chanson kabyle, le combat amazigh et la lutte des femmes pour leurs droits et leur liberté. Donc, d yiwet n tmeṭṭut i iqedcen aṭas, ama di ccna, ama ɣef tmaziɣt, ama ɣef yizerfan n tmeṭṭut. Donc, dagi, ilaq ad s-nerr tajmilt d tameqqrant. Mačči d yiwet kan akkagi tmeṭṭut, ccna kan akkagi, txedem aṭas i teqbaylit, txedem aṭas i tmaziɣt. Donc c'est à la fin des années 70 et au début des années 80 qu'elle s'est fait connaître à travers plusieurs de ses belles chansons. Donc à l'époque, quand j'étais étudiant à Boumerdès, et je l'aimais bien écouter. Voir une nouvelle femme tcennu s teqbaylit. Donc elle a introduit un nouveau genre musical. Mačči kan ah, la, la, la. Donc elle a introduit un nouveau rythme avec des touches de modernité, avec de nouveaux instruments, des percussions. Donc elle a changé un peu la chanson kabyle traditionnelle. Puis il y a aussi un autre engagement. Elle a chanté Mouhia, ad t-yerḥem Ṛebbi. Il a demandé à certains de chanter isefra-ines, mais Malika, elle a chanté yiwet n taɣect-ines, donc elle dénonçait le pouvoir, wigad-nni i ɣ-iḥekmen, et cetera. Donc, aḍellaɛ umi yekkes lqaɛ, donc c'est à travers ça. Oui, ula d ayes deg ifassen, exactement. Tagi d yiwet n ccna, am akken teẓram, teqqarem-as Muḥya, wa yeqqar-as Muḥend u Yeḥya. D argaz irebḥen, iruḥ-aɣ, s kra n wergaz irebḥen, iruḥ-aɣ, lameɛna mazal lxir. Ur tengir ara ddunit, mazal wiyaḍ, u mazal wiyaḍ ad d-kkren. Ccna-agi, aḍellaɛ umi yekkes lqaɛ, yewwi-tt-id ɣef tmurt-nneɣ. Tamurt-nneɣ dɣa teqqers akk tura. Ur d-iqqim wara deg-s. Ula d ifassen kksen am akka d-nniɣ. Tarzeft i yi-d-mudden arrac n Inas Ferḥa, cnan-d s teqbaylit. U ttmenniɣ tilawin yellan dagi, mazal ad tḥefḍem tameslayt n dduḥ i warraw-nkent. Akkenni ur ntettu ara widak i iruḥen, i isebblen ṛṛuḥ-nsen ɣef tmeslayt-agi, ɣef yidles n tmaziɣt. Ccna-agi ihuzzen akk temẓi-nwen, tagi d tayemmat. Tella tyemmat tin i ɣ-d-isɛan, tella tyemmat d akal n lejdud ɛzizen. Bubriṭ. Bubriṭ, qqaren-as akka s teqbaylit, am Buccuḥ, am Akluzal. D widak i d-iruḥen, ḥekmen-aɣ di tmurt-nneɣ, sɛeddan fell-aneɣ lbaṭel. Yerna ass-agi nuɣal-d ɣur-sen, ad sen-nettḥezziz, akka i ɣ-yura. Ihi, yettawi-d taculliḍt, qqaren-as taculliḍt, netta c'est un sac à dos. Donc, c'est le maréchal Beauprêtre. Yessewḥac igerdan, dinna tayemmat teqqar-as: "Ataya Bubriṭ." Nekkini kemmleɣ-awen, nniɣ-awen ur tettut tirrugza. Tirrugza d tameslayt-nwen, d idles-nwen, d tameslayt n teqbaylit, yiwen ur tt-itettu. Ihi nekk Malika ttwaliɣ-tt am akkenni ass-nni di 80, tekcem-d, ɛawed ala nettat i d tameṭṭut, ɣas tella Newwara, acḥal n tulawin i yellan, ma tmuqleḍ annect n yergazen i yellan. Ihi akkenni tewwi-d amkan-is, u nḥemmel ad as-nsel. Ayagi mačči d ayen iɣef ad nuɣal. Ttwaliɣ-tt nekkini am ubeḥri-nni unebdu, ma tɛeddi tqecqact-nni, azal qayli-nni neqqar, anebdu n leḥrur d ṣṣmayem, d ayen as ifeṭṭa usennu uzal di tezwa, ma ruḥen akken yimɣaren, ttnadin, ttrajun ccuṭ ubeḥri. Akken i walaɣ Malika ass-nni di 80, tettawi-yaɣ-d ccuṭ ubeḥri-nni n tmeddit. Taqcict iburen, tettefti rrida, tettɛawad dagi, tufa-d iman-is weḥd-s. Taqcict d acu tsebba, amkan ur tjuǧǧeḍ ara. Taqcict d acu tsebba, teqqleḍ d tamburt n lḥara. Aẓwen ur ǧǧiɣ ara, amergud yuser. Aẓwen ur ǧǧiɣ ara, amergud yesteqsa. Quand on prend Malika Domrane, c'est une femme, elle chante, elle signe et elle dit. Et elle affronte. Parce que c'est comme ça que je la vois, cette femme. Nekkini lliɣ meẓẓiyeɣ, qeṣṣreɣ cwiya ula d Karim ɣef annect-agi, ulac. Yeɛni yeskaddeb yiwen a wen-d-yini belli ulac taqcict neɣ aqcic di ddunit ur yesɛin ara asirem. Tirga. Ttargun akk yemdanen mi llan meẓẓiyit, mazal ur fhimen d acu sserwaten imeqqranen, nessaram irkul, nettargu irkulli ad nbeddel ddunit, ad d-nawi tiɣawsiwin timaynutin, ad nseggem tudert n wigad i ɣ-iqerben, ad nseggem balak tikli-nsen akk ur ɣ-teɛǧib ara, tikli imeqqranen, asmi ara imɣureɣ ad beddleɣ akk ddunit-agi, nettargu yakk annect-agi. I wannect-agi akk targit, elle a besoin d'un modèle. Xaṭer on cherche un enfant, homme, fille ou garçon, on cherche un modèle. Moi, je suis une fille kabyle, ben, c'est sûr, mon premier modèle, c'est ma mère. Ça, c'est un fait. Peut-être que même pour les garçons, c'est leur mère, je ne sais pas. Mais je vais parler de moi. Mon modèle de fille, c'est ma mère. Mais j'étais en guerre avec ma mère. Contre ma mère. On ne peut pas être en guerre avec quelqu'un. Contre ma mère. À un moment donné, quand elle a commencé, elle essayait de me domestiquer. Ḥemmleɣ ad ffɣeɣ aṭas d baba. J'adorais sortir avec mon père. Ihi, à un moment, tejbed-iyi-d. Baba yejbed-iyi, nettat tejbed-iyi-d. Ḥemmleɣ baba, xaṭer tteffɣeɣ yid-s, tejbed-iyi-d, akka ssiwḍeɣ 12 ans, akka uɣaleɣ d tameṭṭut. Nekkini, le schéma-nni yeɛǧib ara. Mais, akkagi, cwiya, cwiya, tesleḍ, nesla, xaṭer ilaq ad teẓrem belli, asmi ara tkecmeḍ l'école n Lezzayer, aɣerbaz n Lezzayer, aṭas n yemdanen ur ten-nessin ara. Les modèles ur ten-nessin ara. Ɛni heddren-aɣ-d ɣef la reine berbère, ɛni heddren-aɣ-d ɣef Ṭawes Ɛemruc, ɛni heddren-aɣ-d ɣef tihin, ɣef les révolutionnaires algériens, ur d-ttmeslayen ara akk ɣef annect-agi. Donc, d acu i ɣ-irefden irkelli? Taɣect, la chanson kabyle. La chanson kabyle à travers des femmes. Qid deg lqaɛa, bda ḍhar-im s asaḍar-im, dewriḍ deg lqaɛa. Hey, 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 ha, yebzeg mɛemmari, d lmesiyuni. Hey, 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 ha, ken yemnen, cqeḥ nekk am ttɣenniɣ. Hey, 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 ha, ken yemqar, Ccḍeḥ imessiwna, eh, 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 ah. Imeqqud n leḥmaq, ccḍeḥ imessiwna, Asirem illa, alors tura amek i s-iqqar urgaz? Iqqar-as: "A Rebbi, sufeɣ-iyi s ayen tettxemmim tmeṭṭut, mačči s ayen tettxemmim yemma." Acuɣer? Acuɣer? Axaṭer mer d lebɣi, mer d lebɣi tura, ad nini kan tura, dɣa surtout ma iminig n akkagi yakk, acu s-teqqar tmeṭṭut mer d lebɣi, argaz, a s-d-yawi aya, a s-d-yaɣ aya, a s-ixdem aya, a tt-yawi s aya. Ma d tayemmat meskint, ma iɛeṭṭlen, a yemma yella kra t-yuɣen, a yemma wissen d acu, ma yella wi s-iqeṭṭɛen, a yemma yeɣli, a yemma akka. Deg mi s-iqqar urgaz: "A Rebbi, sufeɣ-iyi s ayen tettxemmim tmeṭṭut, mačči s ayen tettxemmim yemma." Axaṭer yemma-s, ala le pessimisme, ala ɣer tmenjeṛt, ala s ayen akken ur yebɣi Rebbi. Bɣiɣ s-iniɣ akk i lɣaci d-yusan, s lferḥ d ameqqran, s-iniɣ azul fell-awen, a wen-ibarek Rebbi. Widak i d-yusan, ferḥeɣ yis-sen. Ass-agi, sɛeddaɣ akked lɣaci ḥemmleɣ, i yi-ḥemmlen, amulli-inu. U daɣen, d tameɣra n tlawin. U daɣen, s lferḥ d ameqqran, ḥemmleɣ ma ad ruḥeɣ Lkanada.